Hello, fa anga u de? Gudu fu mi. U be akisi mi fa den fatu e kobloiki. A fatu ya we si en tu, Switi Seks, a fatu ya ne i e hali a sani fu a man. A fu hali a toli fu a man, da a man e fii krasi. Te u e seks, a seks e switi. Dus mi kon a sem ya, ma disi ya na Hot Seks. Dus wani taki disi moo taanga, na fu a man, spesial gi a man. Te a man poti en kaba, i enke umanpikin, ná e poti taa fatu moo. I o kisi mankeli, na fu hali a titi yo, fu a man fosi a poti en go a ini en, efi a lobi en na a tiki, i ná mu nyan en moo. I o nyan ala puuda, i ná o fii a switi fi en. Disi na a leki bobi, a disi i e lobi na a bobi, ala sowtu smak fi en de. Dati wani taki i e lobi na a bobi fi i, te a man e go bosi a bobi, fu a fii taki a e bosi wan switi sani, ai sumee switi, ala sani. Disi, te u kaba seks, da a man e hali i siki gi en, efi i e hali a siki fu a man. Mi howpu taki u fusutan. En disi na langa soki, ne en de a disi, te a man lobi en ne en pipi, ai tan langa fu koo.